Juju bekkunore. April mas 2024 salot Arunachalor MP, bortoman Cabinet Minister, Central Government-or Kiren Rijiju, te media-t ekkan statement dede ki Arunachalot agonde Chakmaunore Assamot relocate gora jebo gurinei, tarar siyen Assam sorkar loi hoda batta or guri te siyen hoye. Siyen media-t publish ona pore Assamor Chief Minister Himanta Biswa Sarma te hoyede Chakmaunore Assamot relocate gora obo gurinei siyen loi tar central government ba Kiren Rijiju loi tar hissu hoda batta noi guri. Se porendi Karbi Anglong Diphu idu Autonomous State Demand Committee nange ekko political regional party age. Tara ekkan siyen lonei loi press conference gocchon. Tara hoyonde judi Arunachalo Chakmaunore Assamot settle gora oi ba relocate gora oi, tara siyen birod guribak gurinei. Hitte tara ele male Assamor goda demographic change dega jebo guri. Jiyen ki Assamotte gom no obo guri tara se hodagan hoyon. Se porendi ekko media person-e Autonomous State Demand Committee-bottun tara ekkan question pijor gocchon. Tara hoyonde ki Karbi Anglong Bollongparot do Chakma agon, tarare lonei loi tumi hi hobar so gurinei. Se hodan pijor gorana porendi ekko boktaye te hoyede ki 1950 pore je manuchun Assamot agon ba ecchon, tara bekkun baire manuj gurinei tara se hodan hoyon. Sini jekke media-t publish oye ba Karbi Anglongot agonde Chakmauno nojorot pocche, siyen degana porendi tara ekkan temmang gurilak Karbi Anglongo idu. Siyenor hiju ongso ekko video ejo sei salen. Ekkan mane edokke guri tara group-o dagedi camera samne, media dagedi camera samne hoyede olode. Siyen tara mane Kiren Rijiju je hodagan hoye, Chakmagun je Chakma Hajong je anibo iye idu, Assamo idu, siyen tara mane ekkore birod goron, mane anibatte no san. Mane Assamot jiguno jagat o tara siyen ekkore hi anibatte no sanne ai, mane idu anile dor madi lagibo, jaga lagibo, te manuj bejoba, te senotte tara ekkore siyen iye gotton, oppose gotton. Te gurine guri, te se media gun hi bujo gocchon ekkan hoda, je idu je local existing jigun mane agettun duri agon, Bollongpar area, Langsullen area, bises guri Bollongpar area sot likkun. Tara hoyon Bollongpar area je Changma agon, sigun tumi, siguno bisoye tumi hi hobar? Te se Karbibo hi hoyede, jigun nahi 1950 sono ecchon, 50 sono poredi jigun ecchon, sigun ami iduo manuj guri no duri. Sedokke guri hoyon ai, mane 2-3 dino agedi. 1950 jekke ecchon sigun iduo manuj, ar poredi jigun ecchon sigun iduo manuj, sedokke guri. Te se hodagan suninei, se hodagan suninei hono ei je amar iye je Guwahati All Assam Chakma Society, ami hobor pei. Iye dagi, Ashutosh dagi. Te se hodagan suninei tara hi gotton? Te tara judi ubon ekkan hudu hudu no oi, je ami bo je hodagan hoye. Te do ami hobor pei ama manuchunotun 1950 sono hoi jono document age, hoi jono document nei. Hoi jono ami NRC udi pacchi, oi na no? Ami bekkune hobor pei. Amattun pujoro gora no puribo ekjonore ekjon. Te se hodagan suninei ama SC ejo manuchun, jemon Ashutosh, te bishes guri te olode president, vice president ole iye de ama iye de Arun Bajia, Arun Bajia. Te tara se hodagan suninei tara hodonne hi, ami tara hodagan bhul gurinei proman guribatte ami press conference, media dagedi goi, edokke guri hoda hobo. Te sen do ami hobor pei, amar bortoman je dhorom oro ami, Bhogoban Buddhor ami bortoman norong, sen ami hobor pei. Te sen judi goronne oi, sen judi tara media samne honne oi, goda ikkunu do se ASDC party bo hodonne. Bile 1950 sono agedi jigun, 50 sono jigun ecchon, jigun idu manuj,